Kua kaku mai ia te ʻevaʻeva kāiga ki te palokia ʻaenī ʻo Hahake, tāfito ʻi te kolo ʻaenī ko Falaleu. Fia ʻilo tāfito ki te ʻuhiga ʻaenī ʻo te māʻu, pea mo te faiva ʻaenī ko te tautai, fakatahi leva ʻi te ʻaho nei, pea mo te tagata ʻaenī ko Siole Moalaʻuvea. Siole Moalaʻuvea, ʻe fakamālō atu, mālō tau kātaki. Ko te afe mai ʻo te fagona nei kiā koe ʻi te ʻaho nei, he kua logo ʻi ʻUvea nei ʻo kaku mo Futuna pea mo ʻEulopa, ko koe ʻaenī ko te māʻu lahi ʻo Falaleu lahi. ʻE feala lā Siole ke ke tuku mai, pe ko te koga lā ʻaenī ko te māʻu ʻe ʻalu ʻi fāmili, pe feala pē tona maʻu e te tagata pe fafine ʻUvea fuli? Mālō Sana. ʻUluaki pē Sana ʻe fakamālō pē kiā koe ʻi te ʻaluʻaga ki tau kātaki ʻi te ʻaho nei. Ko te koga ia ko māʻu ʻe fakaʻamu pē ʻi te loto ʻo te kilisitiano. Ka kua manako pē ki ai, pea feala pē tana faifaitaki. Tatau pē ʻi te meʻe pea mo te tohi ʻo he hiva. ʻIo. ʻE feafeaʻi lā Siole ia mo ka hagē lā ʻe ke teuteuʻi he kiʻi meʻe ʻa koutou, tāfito ʻi te kolo ʻaenī ʻo koutou ko Falaleu, ki te ʻaho fakapalokia ʻaenī ʻo koutou ʻi te Asopesio? ʻIo, mālō Sana. Te koga foki ʻaenī ko te teuteuʻi he kiʻi meʻe, ʻuluaki pē ʻe hagē foki te faigataʻa foki tona ʻuhiga ʻaē, ʻe tonu foki ta teuteuʻi ke lelei foki he ko te koga ʻe fakalogo te kāiga. Fakalogo mai te kāiga, ʻe tonu ke ta teuteuʻi foki te ʻu palalau ke totonu, pea mo te ʻaho, pea mo te matalelei foki te kāiga fakalogo mai. ʻIo. ʻE feafeaʻi tau faʻahiga teuteuʻi ʻo foʻi meʻe ke kātoa ia tau meʻe, ʻe kamata ʻaki pē he laulau siva, pe ʻe fakalogo pē ia ki te māʻu? ʻIo. Ko te māhani Sana, ka au fai he meʻe, ʻe ʻuluaki pē ʻe fakaʻapaʻapa pē kau ʻaliki foki ʻe tou tapuʻe ʻi te ʻaluʻaga te ʻaho, pea hoki hoko atu ai pea mo he kapau ko te hūfaga, pea hoko atu ai te hūfaga, pea kua ʻosi leva, pea fai leva ia te kiʻi meʻe lakalaka faka- ʻI tau nofo lā ʻaenī Siole tāfito ʻi te kolo ʻaenī ʻo Falaleu, ʻe ʻi ai he taʻaga meʻe ʻe ʻāteaina pē ia ki te kolo ʻaenī ko Falaleu ʻi te ʻu meʻe fakaʻuvea? Ko te koga leva ʻaia mole au ʻilo atu foki iā nātou neʻe nātou meʻe muʻamuʻa atu tana akoako meʻe ka ko lā ʻi ai he kiʻi koga fēia ki te kolo ʻāteaina ki Falaleu. Kae feala lā Siole ke ke fakamatala mai tau mahino ʻa koe, pe ko faʻahiga meʻe ā, ʻi te ʻu faʻahiga meʻe kehekehe ʻa ʻUvea nei? Tuku pē foki kau faifaitaki atu kae mole au ʻilo pe ko ia fuli. Te ʻu kiʻi faʻahiga meʻe pē au ʻilo ko te laulau siva, pea mo te lakalaka, pea mo te sasa, pea mo te ʻu kiʻi meʻe leva ia ʻe fakavilivili ko te niutao mo te eke. ʻIo. Pea mo te soamako. ʻIo. Te ʻu kiʻi faʻahiga meʻe ʻaia, pea kapau lā ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi faʻahiga meʻe age mole au. ʻIo. Mahino foki. Pea mo te meʻe tapaki foki. Mo te meʻe tapaki. ʻIo. He ko koe foki lā ʻaenī, kua ke teuteuʻi ia te foʻi meʻe ʻa Falaleu nei, tāfito ki te ʻu fakahaoga meʻe ʻaenī, te ʻu ʻaho Falani. ʻE mole tatau foki Siole ia tau teuteuʻi ia te meʻe ki te ʻaho ʻo te hūfaga, pea mo tau teuteuʻi leva ia he meʻe ki te fakahaoga. ʻEi, mole tatau leva he tona ʻuhiga ko te ʻu meʻe ia ki te ʻu ʻaho lalahi, ko te ʻu meʻe lakalaka pē ia, pea mo te laulau siva pē fakaʻapaʻapa ki te kau ʻaliki. Kae ko te ʻu meʻe fakahaoga ko te ʻaho Falani, ko te ʻu kiʻi meʻe fakavilivili foki ʻe tonu ke fai. Ka tukituki pē ʻou nima Siole pe hagē pē ko te ʻu māʻu fuli, ko te pagipagi foki ʻaia ʻo te kiʻi ukamea fakapapālagi ʻaenī ko te ʻukalele, pea mo hivahiva. Pea feafeaʻi leva mo ka ke tohi ia he hiva Siole? Ko te fai leva Sana ʻe pē foki tana kiʻi ʻataʻata pē, he au potopoto pē foki te tā ʻukalele ke fai pē foki taku akoako ʻaē he kiʻi meʻe. Kua ʻosi atu Siole ia te ʻaluʻaga pea mo te fia ʻiloʻilo tāfito ki te potu ʻaenī, kau fia hoko mai leva he kua ʻiloʻi pē ʻi ʻUvea nei kātoa ia koe ko he tagata foki ʻe ke toe faiva ʻi te koga ʻaenī ko te gelu. ʻE feala lā Siole ke ke fakamahino mai pē kiʻi kupu e tahi ʻo ʻuhiga pea mo te koga ʻaia ʻe ke tuʻulaki e koe ʻi te ʻaho fuli pea mo hou tēhina ia Sefo? Ko te kupega pē Sana ʻaē au fai ʻi te ʻaho fuli kae ko te ʻu gelu fuli ʻe tuʻu mātau ʻe fai pē ia mo ka maʻu hana temi. Kua fualoa hau faifaitaki mai ia te gāue ʻaia Siole? Kua fualoa pē Sana siʻi. Pea feala lā ke ke tuku mai ʻi te ʻaho nei, ʻe feala pē ke maʻu ai tou maʻuli mo tou kiʻi fāmili? Koia pē Sana, hagē pē ko tou fai kua palalau atu ki ai. Ka kua maʻu ai foʻi afe he ʻaho, pe ko foʻi afe nimageau kua feʻauga pē te maʻuli. ʻIo. Koia pē ko foʻi pane mo inu kiʻi moʻi vai he ʻaho. Fakamālō lahi atu Siole te ʻaluʻaga pea mo tau tuku mai ia te ʻu fakamahino fuli ʻaenī, tāfito ki te potu ʻaenī ʻo te tohi ʻo he kiʻi meʻe, tāfito ʻi tou kolo ʻaenī ko Falaleu. Fēia pē ki he faiva ʻe ke nofo ai ia koe pea mo hou tēhina ko Sefo Heafala. Siole, ʻi te ʻaho nei au kole atu ke haga muʻa tuku mai hau kiʻi tuku fakaʻosi, tāfito ki te taʻiake pea mo te taʻitupu ʻi te temi ʻaenī ki tona hoko atu. Mālō Sana. Te ʻaluʻaga ia te potu ʻaenī kua ke toe palalau mai ki ai, ia, mole fakaʻamu Sana. Tuʻu tahi noa pē tātou mo tona loto takitokotahi. Meʻa ʻe manatu ki ai, ʻe ʻofa atu. Kiʻi fakaʻamu nounou pē ia ki te kilisitiano ʻaē age ʻe na fia muli ʻi te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻaenī ʻe au nofo ai, ko te faka kātaki pē ia mo te faitotonu. ʻIo. Mo te agalelei. ʻIo. Koʻenā lā kāiga mamata mai ia te kātoa ʻo te fia ʻilo neʻe fakahoko mai ʻi te ʻaho nei ki te ʻapi ʻaenī ʻo Hamale pea mo Siole Moalaʻuvea ʻi te Fā. Tagata ʻaenī ʻe māʻu pea toe tautai foki. Ka fia fai hau lupo, pe ko hau kiʻi tolitoli, pea ke kātaki mai ki te Fā, he maʻu ai tou loto.